Curso Virtual Kichwa Wiñay 2022. Unidad 1. Ayllunchikpi kichwata rimakushpa kallarinchik. En nuestra familia iniciamos hablando el kichwa. Runa rimanankunata uyarinchisapa. Los participantes escuchamos el siguiente audio. ¿Imakunata uyarishkankichik? ¿Qué escucharon? ¿Ima pachanakunata, sonido nishkanchikta uyarishkankichik? ¿Qué vocales y sonidos identificaron en el audio? ¿Maypita kay pachanakunata, sonido nishkanchikta tarinchik? ¿Dónde encontramos estos sonidos y vocales? ¿Chay rimanakuna kastilla, kichwa achahalawan rurashkasapa? ¿Imapa? ¿Esas palabras estarán formadas con el alfabeto castellano o del kichwa? ¿Por qué? Yachaypa: kunan pachanakunata, consonante ninanchikta achahala kichwapa rimakunisapa, riksikunisapa. Propósito: hoy hablaremos e identificamos las vocales y consonantes del alfabeto kichwa.